আব্দুল্লাহ, হ্যাঁ? বহুত দিন অই গেছে না, মানে, তুমার লগে ঢং করছি না, তার লগে ঢং করতাম। ঢং তামশা রে আফজল, আমি বালা পাই না। অইলে রে আফজল, একটা কথা কই তোরে, কইতাম নি? কিতা কথা কইতা, কইলাও রে শোনা। তুই যুদি ফুরি অইতে রে ভাই, বিশ্বাস কর, তোর বইনরে বিয়া না করি তোরে বিয়া করিলাম নে। আল্লাহ রে শোনা, তুমার শরম নাই রে, বিয়া করবায় গেলা আমারে, তুমার হাতে তাকে করিয়া বই দিত না। শরম নাই কিতা অইলো বে? হাছা কথা যেখান ওখান কইলাম, বুঝছো নি? তুই যে সুন্দর শান্ত, সুন্দরী ললনা। ধরো, আমার শরম করে, অতা ঢং করো না, অন্য কুনতা ঢং করো। আচ্ছা, অইছে, তুমার পুরানা কিচ্ছা বাদ দেও। আমার আব্বাজান কিতা বালা আছইন নি, আম্মাজান বালা নি, সব বালা নি বাড়ির? অউ খবর দেও আগে। তুমি কইয়া আইছো নি, না এমনে আইছো? সব বালা আছইন নানি, মাইজি বালা আছইন, বাবা বালা আছইন, সব বালা আছইন, আমিও বালা আছি, এর লাগেও না আইছি। আর জানো নি কিতা অইছে নানি? মাইজিয়ে কইছইন নানি, বাবায় কইছইন নানি, চাউলর গুড়ি করিয়া নানি, মেইলো কুটাইয়া নানি। অতা দি কইতো না, হান্দাস পিঠা ফাটাইবা, হান্দাস ফাটাইবা। তারপরে নুন করা ফাটাইবা, ফব ফাটাইবা, নাইকলর ফব যেন অতা ফাটাইবা, আমি লইয়া আইমু। আরে শোনা রে, ইতা হান্দাস পিঠা খাওয়া তো সুজা নায়, তে নয়া বিয়া করছো, এবার 1 বছর অইছে, হান্দাস পিঠা খাইতে অইলে নানি, অউ যেন হউর হউরে যে ও আইবা, হালা আইবা, লগে আইবা নানি, তারারে কাপড় চোপড়ও দেওয়া লাগে, তুমার কোমর মজবুত রাখিও। আচ্ছা রে বাবা, যা অইছে। ইতা সবটা খাইলে নি, ইতা খাইছস। ই একলা খাইলি রে এখানে তে, আমার সামনে খাইলি রে একলা, হ্যাঁ? তুই যা। ইয়া আল্লাহ, দেখো, ইয়া পানি দেখো নি, আল্লাহ, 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 খাইলি রে। দে। এ, বাহ। আরে ভাই, এখান থেকে রে। তুই কোন পাইছস? দে, আমি দেখা তো ভাই, আমি তো তোর তো মা আমার কলা খাইলে দিয়ে। ওই দেখো, আমার দেখা দেখা সবটা খাইলি রে, আল্লাহ। আচ্ছা, হে আইছে, তার লগে মাইর লাগাইছো কেনে, হি? নাই, মাত্র তিনটা কলা আনছিলাম। তিনটা কইবে, আমার সামনে আটো। এ রে, তুমি কিতা হুরুত্তা নি? তার কাছে নিয়া কলা খাইলা? এই, তুই কোন সময় আইছস? তুই আমারে ডাকতে পারলে না নি আইছস যে? তোরে আমি কিলা ডাকতাম? আইয়া দেখছি ওরা এতিমর লাখান বই থাকছইন। কইরা আমার দুলাভাই তোমার লগে বাক্কা দিন ঢং করছি না। কথা মাতি মাতি কলা খাইরাম নানি, তার মাঝে আমার কলা নিয়া খাইলাইছইন। এই কিতা বলবে? এক কামড় কলা খাই না, মানে, দৌড় তার কথা না, যে না, এক কামড় কলা খাই। এক কামড় মানে, তুমি তো আমার একটা কলা দেওয়ার মুরদ নাই, আর দূর যা, খাইলি। দূর যা, দূর যা, দূর যা। তুমিও তো রাজিল কেনে? হুরুত্তা রাতি কলা নিয়া খাইরা খাইলা। কান্দিস না রে ভাই। তোরে আবার দিমুনে, ঘরো আছে। কান্দিস না রে ভাই। ওই যে না, কলা এক ছড়া আইন্না দিমুনে, এক ছড়া আইন্না দিমুনে, দিমুনে। যা কলা দিলাইতা তাই খাইলে। إنا لله وإنا إليه راجعون. কিতা অইছে? ও রুবি গো, আমার হউর আর নাই দুনিয়াত। হউর নাই? কুন হউর নাই? তুমার আব্বা। ইয়াল্লা, কিতা কও? ইয়াল্লা, দুলাভাই, কিতা করে? আমার কিতা? ইয়াল্লা, কিতা করে? আমার আব্বা। আব্দুল্লাহ ভাই, তুমি ইতা কিতা কও রে? হাছাউ কইরায় নি? আমি নু বাড়িত তনে আইছি, কয়জন বাজারো গিয়া নাইকল আনতা, তুমার বাড়ি পিঠা ফাটাইতা। ও বাবা গো, তুমিও কিতা করলায়, নাইকল আনলায় না নি? ও পাগল, আমি কিতা মিছা কইরাম নি? ওই দেখ রে পাগল, ওই দেখ, ফেসবুকো তার থেকে, ওই দেখ রে পাগল। আমার আব্বা তো মায়ার আব্বা রে, ও আব্বা। ওই দেখ, আমরা এই তো নাই। আটু, আটু, আটু। দরজা লাগাও। আইনো না। বাড়িত লই আইয়া, বাড়িত আইয়া। ও বাবা। ও বাবা গো, তুমি কিতা করলায় গো? অখন আমারে কে মায়া করবো গো? আমারে কে মায়া করবো রে? এরে, আজকে বছরর পয়লা দিন। আও না কেনে, আমরা দুইজন কুনানো ঘুরাত যাই। আইচ্ছা তে, ইতা বাদে পাইমুনে, আগে বিয়াখান করিলাই, বুঝো না নি? তুমার লাগি আমার হায় উতাসি করে। তুমারে পিকনিকো নায়, তুমারে লইয়া আমি হানিমুনো যাইমুনে, কুনু সমস্যা নাই। ইয়াল্লা রে শুনো, এক ফারা, আল্লায় যুদি তুমার ই মুখখানতা না দিতা, তাইলে চিল হিয়ালে খাওয়াইনি লগিনে। ইয়াল্লা রে শুনা, আর মাতিও না, মুখ আছে গতিকে তো দেখিয়া প্রেম করছো, আর নাইলে তুমি যে পিস, আমার লগে প্রেম করলিলে আর তুমি তো আমারে ইনসাল্ট করো। অইছে, ইতা বাদ দেও, আমি কইরাম। إنا لله. কে মারা গেছে বে বন্ধু? ওবা, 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 আমি ফড়িয়া কইরাম। ভাই আমাদের মাঝে নাই। অনেক ভালো মানুষ ছিলেন, আজ দুনিয়া থেকে চলে গেলেন। মন্তাজ আলীর বন্ধু উজান আলী ইন্তেকাল ফরমাইছেন। আমরা তার আত্মার মাগফিরাত কামনা করি। জানে তো কর কিতা কইতাম, কুন অশিক্ষিত ই পোস্টটা করলো। মরছে মন্তাজ আলীর বন্ধু, আর মন্তাজ আলীর ছবি দিয়া করলিছে পোস্ট। ওই যে গুজব ছড়াইলো, হাছা তো মানষে মনে করবো মন্তাজ আলী মরি গেছে। সারা পড়ছো নি তে, দেখো বালাটিকে কিতা লেখা। লেখছে তো ঠিক, কিন্তু ছবি দিয়া নু বেড়া লাগাইলছে, সারা দুনিয়ার মানষে মনো করবো মন্তাজ আলী চাচা মারা গেছে। ইতা চিন্তা করি কিবা মনে হয় লেখছে। এক মাত মাতলায় তুমি, চিনার আগে তো গুজব ছড়াইলিলো। ইতা হুনি ওটা আমার মাথা ঘুরানি আরম্ভ অই গেছে। অন হুন, আমি অখন যাই গি, বিকালে আইমুনে। আচ্ছা, তে তুই যা। তার এক কাম করো, যাই গি আমরা, চলো। আল্লার হাওলা। আমারে অখন কলা কে দিব রে? কে আমারে মায়া করব রে? বাবা রে। আমার বুয়ার দেখি তোমরা কান্দা দিতাল। আমার মারা গেছে। তোমরা কান্দো কেনে? আমার ফুরিও দেখা যা। ও বেটা, বাবারে ধাক্কা মারি ফালাইরা, তুমি কান্দো কেনে? আমার ফুয়া দেখা যায় কান্দে, তুমরার কিতা অইছে বে? দৌড়ো মিয়া, দৌড়ো। জ্বালা গতরো আগুন দিও না। আমার হউর মন্তাজ আলী মারা গেছইন রে বা। অতো বালা মানুষ আমারে আর কে আনি দিব? এ হানি, এ বেটারে এগুবে বাবার লাখান লাগে দেখি। কান্দন বন্ধ কর, এ তো বাবার লাখান লাগে। দূর বেটা, আমি তুমরার বাপ বে, ইতা কিতা মাতরায় পাগলা বিমা? তে আমি মন্তাজ আলী বে, তুমরার বাপ। হ্যাঁ? দৌড় দিলা ভাই, মাইনষর লাখান মানুষ আছে। ও বাবা, ও বেটা, এই, ইতা কিতা বে? বুঝলাম না পাগলে। ও না মানে, ইতা কিতা করে নি বাটি না? ইয়াল্লারে সোনা, ইখান হুনিয়াও আমার ডর লাগি গেছে। আচ্ছা, যাই হোক, ইটা তো ফেসবুক না নি, মানষে কিছু বুঝার আগেউ ছাড়ি দে, বুঝছো? ওই, ইখান ঠিক। আচ্ছা, যাও, ইতা মাত বাদ দেও। আচ্ছা, যাও, ইতা মাত বাদ দেও। আমরা, আমার আর তোমার মাত মাত। এখন কও, কোন দিন ফাঁকানিত যাইতা? যাইমুনে, যাইমুনে, এমনে উলি করিও না। ইতার লাগি আইতো আর যাইতো না। পরতি দিন স্টুডেন্ট অই আর। বাবা, বাবা, ও আল্লাহ, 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 আল্লাহ। আল্লাহ রে বাবা। ও সীমারর ফুরি গো, তুমি অত সীমার অইলাইছিলা। তুমি রোটা কাটা বেটি গো, আল্লাহ, আল্লাহ, আল্লাহ। আমার বাবা কই? আমার বাবার লাশ কই? নামাই তো হইলাইছো নি? ইতা কিতা কছ বে? তোর বাপর গোসল, তোর বাপর লাশ, ইতা কিতা? ও বেটি, কিতা অইছে? ও আম্মা, আব্বা মরার আগে কুনতা কইয়া গেছইন নি? আল্লাহ গো, মাইবা মুখ কান ধর, বুঝাই কিতা অইছে রে? ও আম্মা, আম্মা গো, বেজার অন না জানি, একটা কথা কই রে গো আম্মা। মরায় জিতায় খবরানটা তো দিতায় আছিলায়। আমার হউর মারা গেলা, খবরটা দিলায় না। ফেসবুকো আমি খবর পাই আইলাম, আম্মা। ই কিতা কও বেটা? তোমার হউর মরি গেছইন, তাইন গেলে মাইকলা না, কইলা তোমরা বাড়ি ভিতরে দিতার কইলা কার কে মরছে? এনে দেখিয়া আইবা, ও আল্লাহ গো, তার কি লাগা রে? আমি জানি না গো। ও মাই রে, তুমি বিধবা অই গেছো, চুড়ি বান্ধিয়া তা খুলিলা। মরছইন কিলা বললা, আমি কুন্তা জানি না রে। আল্লাহ, তা চুড়ি খুলা ভাই, আমার এটা খুলিয়া দে, কানর ফুল খুলিয়া দিলা। বিধবা অই গেছো। ও মাই, মাই গো। ওই বরবর কোথায় গেছে নি গো মাই? কাপড়র লাগি আমি মেম্বার আলীরে পাঠাইমু, বুঝছো নি? আমার হউরর লাশ লিয়া আমি যাইমু। কিতা করবার? যে হউরে আমারে তইয়া খাইতা নায়। বেটা পরবাসী। ও দয়ার আল্লাহ, কিতা রে আল্লাহ, কিতা দেখলাম। তুমি মেম্বাররে কইয়া দেও, মাইকিং লাগিয়ে দাদা। এ, কিতা অইছে রে? দূর হ, বেয়াক্কল। আল্লাহ গো, তুমি আইছো নি গো? এই। তারা খবর কইছে তুমি বুলে মরি গেছো। এই, ইটা কিতা বে? আব্বা? দূর, আব্বা মারাইও না, যে ফটো বের দিল বেটা গো। আমার বাপ মরি গেছে। এ, দূর হ, বন্ধ করো। ইতা কিতা মাতরায় বে? বেয়াক্কলর জাত। হ্যাঁ? বেয়াক্কলর জাত? এ হানি, বাবার তলা বেয়াক্কলর জাত কই আমরারে গাইল্লাইলা। ওই বে, লাগের তো বাবাউ মনে কয়। ও আব্বা, তুমি মরছো না নি বা? ইতা কিতা কও বে? আমি মরতাম কেনে বে? তুমরারে রাস্তাত আটকাইলাম, তুমরা আমারে ধাক্কা মারি ফালাইয়া আইলায়। ও আল্লাহ মালিক, ও আব্বা, তুমারে রাস্তাত কে ধাক্কা মারি ফালাইছিলাম আমি নি? তে কারে ফালাইছো বেটায়? তে ফেসবুকো ইতা কিতা বা? ও বাবা, তুমিও না আছলায় নি, ফতর মাঝে দুলাভাইয়ে কারে কইলা ধাক্কা মারছইন। ও বেফাটর ফুয়ারে, তে তুমি যেন মরছো, ফেসবুকো তুমার খবর কিগে দিছে? ও আব্বা, তাইন মোবাইলর মাঝে দেখছইন, কিগে ফেসবুকো পোস্ট করছে, ভাই আমাদের মাঝে আর নেই। দূরও, দূরও, অখন বুঝছি, আমারে বউতে পাইয়া কর আমি মরি গেছি। ও কিগে যে ফেস লাগাইছে ফেসবুকো আমার ছবি দিয়া নানি। ও কর যে আমার বন্ধু মরি গেছে, অখান বুঝাইবার লাগি আমার ছবি দি দিছে, আর হকলে বুঝের আমি মরি গেছি। আমি মরছি না বে, আমার বন্ধু মরছে, আমি অউ দেখিয়া আইছি। তুমরারে রাস্তাত পাইলাম, তুমরা আমার কথা হুনলা না, ধাক্কা মারি আইলা। ও বাবা রে, আমরা কিতা অউ দৌড়র মাঝে আছলাম নিকি? যে তুমার ছবি দিয়া লেখছে, "ইন্না লিল্লাহি ওয়া ইন্না ইলাইহি রাজিউন। ভাই আমাদের মাঝে আর নেই", আমরা তো মনে করছি তুমিও মরি গেছো। আচ্ছা, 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 বুঝছি, বুঝছি, বও, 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 আমি দেখি, বও। ও দেখা যান দুলাভাই, দেখা দেখি যান। যান। ইন্না লিল্লাহি ওয়া ইন্না ইলাইহি রাজিউন। ভাই আমাদের মাঝে আর নেই। অনেক ভালো মানুষ ছিলেন, আজ দুনিয়া থেকে চলে গেলেন। আচ্ছা, মন্তাজ আলীর বন্ধু। বন্ধু উজান আলী ইন্তেকাল ফরমাইয়াছেন। আচ্ছা, ওরে আমরা তার আত্মার মাগফিরাত কামনা করি। ইন্না লিল্লাহ, আমিন। আ দেখছো নি, আমার বন্ধু উজান আলী মরছে, আমার ছবি দি ছাড়ছে বুঝাইবার লাগি মনো হয়। আব্বা, আমি তো মনে করছি কিতা জানি, ছবি দেখিয়া যেমনে আছে ইন্না লিল্লাহি ওয়া ইন্না ইলাইহি, আমি মনে করছি যেন আব্বা আপনে আর নাই দুনিয়াত। আর লাস্ট গালা পড়ার সময় আছিল নি? পয়লা তুমার ছবি দিয়া ইন্না লিল্লাহি লেখি লাইছে, আমরা মনে করছি তুমি শেষ, কান্দনর উলি লাগি গেছে, বাদে লাস্টে লেখা তুমার বন্ধু। ও আব্বা, ইয়ে ছবি দিয়া লেখলো কে? কুন মূর্খে লেখছে হি? ও আব্বা, আব্বা রে ভাই, কুন বেমাটি করলা? আমি মনে করছি আব্বা তুমি নাই রে। ইতা কিগে এমন গুজব ছড়াইছে, কিতা টিমিস টামিস ফেসবুক একটা অইছে নানি, জুইত মতো লেখিয়া দেওয়ার লাগে না নানি, কিতা তাকি কিতা দিয়া মানষরে বিড়ম্বনার মাঝে ফালাইরা। দেখো চাইন, আমার ফুরি ফুয়া হকলটি কান্দিয়া আছে। ও হাক্কারি ধরছে আব্বা, হাক্কারি ধরছে আমার যে এমনি। ইতা কিগে ভুল লেখছে, দিতে একটা দিছে আরোকটা। তো বুঝিয়া দিত, তো পয়লা বেটা ইন্টারভিউ দিলাইলো, তখন পয়লা দিতে অমুক মারা গেছে, লাস্টে দিছে আমার বন্ধু মরছে, এই যে যাও, বাদ দেও, বাদ দেও, বাবার হায়াত বাড়ছে আর। আল্লাহ রে, আমার আব্বারে যে না ইয়া পাইছি আমি। ও, ইতা টিমিস টামিস কিগিয়ে করে, লেখাপড়া কুনতা জানে না, আন্তাজি ফেসবুকো ছাড়িয়া মানষরে পেরেশানি করে। ও আব্বা, ইতা না জানি, না বুঝিয়া গুজব ছড়ানি বা। ইয়া আল্লাহ, অসত্য গুজব ছড়ানি। দেখউক, আপনারারে কইরাম, ফেসবুকো যদি মরার সংবাদ কেউ দেয় না নি, তে আগে বালা ইল্লায় পড়বা, অনেকর মা অইতো পারে, বাপ অইতো পারে, আন্তাজি বেফান অইবা না, মরা করি কথা। দেখরা নি, লেখাত মিসটেক অইতো পারে। ইয়াল্লা, আপনারা দেখছইন তো, আমার বাবা মরছইন না, তাইন বাঁচিয়া আছইন। ইয়া আল্লাহ। জিন্দাবাদ।